الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين۔ أما بعد۔ زکات الفطر، اے زکاتے کہ اللہ فرض کتا، سرسا کہ آئی بعض جاگہ شما، مثلاً، تو اے اللہ تعالی فرض کتا۔ ہنچو کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم حدیثے، فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللہ رسول اے زکات فرض کتا۔ تو اے زکات اے چیا چہ دیگ بہ بیت؟ صاع من تمر او صاع من شعير۔ بعض روایت است من أقط، بعض روایت است تمر، یعنی یک صاع یک کیلے، کیل کہ استیں 2 کیلو نیم حساب، مرچی اگاں وزن حساب چارے تو اے اندازہ آ ناہے یا کہ جوے یا کہ شیلانچے، یا کہ اے ہما نبی صلی اللہ علیہ وسلم دور ورگ بیتگ، یا کہ صاع من طعام، بعض روایت ہستے کہ یک ورگ یک صاع بی، ورگ کیل بی۔ تو ورگ ہرچی کہ علاقہ ورنت زیادہ استعمال بی، پہ ورگ ہمائی دیگ بیت۔ نے ادا بچاریں حدیث لفظاں، اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیل ہوں آئیے مقرر کو کہ ای کیل دیگ بی۔ اور دگہ چیزے دما بچاریں کہ واجہ درستیں، یعنی ہنچیں چیز ہوں اور کو درستان قیمت یک نہ، بلے آہان اے کچ چنچو کشگی یکیں درستانی۔ مثلاً ناہ قیمتا، جو قیمتا فرقے۔ اور ہمیں پیما شیلانچ قیمت فرقے، ایشانی کی قیمت فرقے۔ بلے واجہ درستانی مقرر صرف ہما یکیں چیز کو، یکیں کیل کو۔ تو چدا چہ علماء ہم گوشاں کہ ادا مقصد قیمت نہیں۔ پچے اگر مقصد قیمت بیتیں، گڑا ہر یک قیمت، قیمت مطابقہ واجہ فرق کتگا۔ مثلاً آ جو قیمت کمتریں چا گل آئے گا یا کہ نہ آئے گا، تو آ جو بایدیں آئیے کیل گیشتر بیتیں، گڑا یک صاع مہ بیتیں، صاع نیم بیتیں، صاع ربع بیتیں۔ پرچی کہ آئی قدر قیمت کمکے، تو ادا قیمت چارگی نہیں، ادا ہما ورگ چارگی ہیں کہ آ ملک ورگ گیشتر چی بیت اور کیل چارگی۔ بلی تری یکی کیل توکا کہ استیں، آئی قدر قیمت گیشتریں کمتریں، صرف کیل چارگی۔ تو چمو اسا قیمت جمہور علماء کرا آ گوشاں مدنتے۔ چمی حدیث چ دلیل زیرا، پرچہ کہ ادا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صاع ذکر کتا، آئی قد برابر درستانی، اور ادا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورگانی ذکر کتا، حالانکہ زر و درہم اودا بیتگ بلے نہ داتا۔ چمو اسا مسلمان احتیاط بکن، افضل تر اور بہتر، اور بلکہ جمہور علماء کرا آ گوشاں کہ قیمت مدے۔ او کجا ٹیمہ دیگی ہیں؟ اے عید نماز پیسر، اے افضل تر واسطہ۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لفظ امر ان تؤدى قبل خروج الناس الى الصلاة۔ خروج الصلاة، یعنی نماز وقت عید دیگا درکائے، آئی چ پیسر دے۔ اے افضل تریں وقت۔ بعض صحابہ ثابت ہیں کہ آہاں شما دو روچ پیسر در کتا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ شی، كنا نخرج، ما عید دو روچ پیسر، یک روچے پیسر ما زکات الفطر در کتگا۔ تو چمو استا ای ٹیم ہوں چارگ بچے، ای صحیح احادیث ہیں، صافیں، صریحیں، واجہ ہما ڈولا مردم باید ایشی عمل بکن اور ای شعیرہ قائم دائم بکن۔ تو اشی قیمت وقت دیے، ای گڑا ای شعیرہ، ای نشانی، ای دین اسلام، ای گار بی۔ ہنچو کہ قربانی اگاں یکے قیمتا دیگا شروع بکن، تو آ قربانی آستہ آستہ گار بی، کس نزان کہ قربانی بیتا یا نہ بیتا دین تا۔ تو پرچہ کہ ظاہر نہ، چیز کہ ظاہر نہ بی، آ گار بیت۔ آیا اے نسل زان، بلے چک نسل نزان خاصتاً۔ مثلاً مئے اے خلیجانی تہا ہنی ہر ایک زر گون نے اور ہر ایک ہما زر موبائل ذریعہ مثلاً راہ داں۔ وتی کمپنی ءَ وتی چیزے زیرے راہ دینی۔ چک ہچ سہی نہ کہ اے چی بیتگ، چی نہ بیتگ، قربانی بیتگ۔ ہمے پیما قربانی اگاں تو مثلاً قیمت ءَ در بکنے و دگہ ملکاں راہ بدیے۔ تو اے لہتے چیز ہست نشانیاں، بانگ اسلام دین نشانی ہے۔ اے چیز لہتے نشانیاں، علامتاں بلاہیں مسلمانانی عید روچے نشانیاں چی یک نشانی ہمشی دین اسلام ہے کہ آ ظاہرہ دیگ بی بایدے، سر ظاہر بی بیت۔ تو اے بایدے گار مہ بیت۔ اور اے ہما وقت گار نہیں، ہما وقت کہ ما ہما ڈولا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہدی و سنت و طریقہ ہیں، ہما ڈولا اس پر عمل کریں۔ اگرچہ بعض فقہا، امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ آئی مغفرت بکا، سر رحمت بکا، آئی گوشتا کہ تو قیمتا دیے، پرچی کہ اے ہما فقیر ہے کہ استے محتاج ہے، مسکین ہے، اشتے اشیا تو، آ کہ استے قیمتا آئی گا، آ وتی ڈولا خرچ کن پدا۔ بلے صحیح گپ شیں کہ ادا ترا ہمے چیز کہ مقرر ہیں، ہمے چیز کنگی ہیں۔ البتہ فقیر ہے، محتاج ہے، آئی اگر زیادہ چے ہستیں، گڑا آئی زر ہوں تو دات کنے نفلی۔ بلے اے کہ اے چیز اے بدل مبیت بایدے۔ تو جمہور علماء قول ہمشی اور ہمیں صحیح تر معلوم بی۔ تو امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ آئی وتی ہما زکات مقصد و معنی چارتگ و اے فتویٰ کہ است امام صاحب داتا، آ ماجور ہیں، اللہ تعالیٰ آئی اجر دنت، پرچہ کہ یک بلاہیں عالم مجتہدی بیتا۔ بلے صاف ظاہریں حدیث اگاں غور فکر کا مردم ہمیشہ تر معلوم بی کہ قیمتا مدن، قیمتا مدن بلکن جنس بدن۔ ہرچی کہ ورگیں، ورگ بیتیں اودا، آئی ورگ گوشگ بیت، گیشتر علاقہ ہما ورگ ہما جنس اچ بدن۔ نہ بیت، اگاں جو زیادہ ورگ بی جو، مرچاں جو اودا مثلاً ورگ نہ بیت، تو ہنچی جاگہ ورگ بیت، و ہنچیں علاقہ ہستیں کہ اے چیز بالکل نیست، قطب شمالی علاقہ اودا گوشت ورگ بی، اشکیں گوشت۔ تو اودا زیادہ ورگ گوشت ہے۔ تو اودا گوشت دیگ صحیح ہے۔ گوشت دیگ صحیح ہے۔ تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یعنی اے مارا درو احکام زکات الفطر ہے، صافیں، صریحیں، صحیح حدیث موجود ہیں۔ مومن مسلمان آئی مقصود نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتباع اور رندگیری اور ہما ڈولا بیت، ہما ڈولا کہ آئی ثواب و اجر گیشتریں۔ کجا ثواب و اجر گیشتریں؟ مقصد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتباع و تابعداری بیت۔ چون واسطہ ای زکات الفطرہ ہما ڈولا ادا بکنے، ہما ڈولا کہ واجہ مارا شمارا ای حدیثاں توکا گوشتا۔ عیدے یک روچ پیسر، دو روچ پیسر در کت کنے، بہتر ہمشی کہ عیدے جند روچا بل نماز پیسر، اگر نماز چرن در کو تو ای ہوں رکوانا بیت۔ اے زکات الفطر کہ استیں آئی اجر و ثواب ترا نہ رساں، عام صدقہ ثواب رساں۔ تو چم واسطہ ہما ڈولا ادا بیت، ہما ڈولا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہدی و طریقہ ہیں، تاکہ ہما اجر و ثواب کہ اللہ ایر کتا زکات ہے، ہما ترا پورا برسیت۔ روچگا ہما ڈولا بدار، ہما ڈولا کہ واجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گوشت، تاکہ ترا روچگ اجر و ثواب پورا برساں۔ ہمے ڈولا نماز ہے، ہمے ڈولا حج ہے، ہمے ڈولا ایدگہ عبادت درست۔ اللہ تعالیٰ عمل توفیق بدا۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔